अरे दादा, एक काम थू यार। काम? बोल, कई काम है? अरे, थोड़ा पैसा सही रहता यार। पैसा? कतरा पैसा चाहिए, बोल। अरे, ज्यादा नी, बस 500 रुपया चाहिए। बस 500 रुपया? तो काम कर, तू अपने नानो घरे है, वेट जाइन लई ले जा, बोला कही दूं आपको। चलो, ठीक है। अरे जा, जा बे, वो देख के मत जा यहाँ। अरे, एक काम और थू यार। एक और काम? कई काम, बोल। अरे, मुं यूं कह रियो यार कि घरे पगे पगे कद जाऊंगा यार। गाड़ी चाबी दे देनी यार। गाड़ी चाबी? ए, वा उबी गाड़ी, चाबी वण में है। जा, लई जा ने जा। जा, पैसा लई जा, ले जा। चलो, ठीक है। अरे जा नी यार, अबे और कई साथी साइड रो है यार, यहाँ लंबो लंबो मुंडो कई न्याज उबो थको तू यार। जा, मोटरसाइकिल पड़ी, ले जान घर जा। अरे यार, वो थोड़ूक काम और थू यार। अबे और कई रह गयु यार? अरे मुं यूं कह रो कि थोड़ी खावण लसण उपाड़ लूं का यार? खत्म। तेरी दाई ने हिते ही तो। आंगली पकड़तो पकड़तो हाथ पकड़ रो, कणा माइंड रो। लसण दे दो, ये को ठोकलो टांग में, गाम में। जान दे देंगे इसके लिए। क्या बात कर रहे हो आप?